Nijin jii dinjii gwitee tr'irilii veenjit gwiriigwat dęhtły'aa, ąįį dęhtły'aa nihtineedaa oodhinjik ji' khan shahohłyaa ts'ą' nijin dęhtły'aa zheh gwirił'ąįį izhik gwats'ą' nahohłyaa yuu. Khan khwa'in, dzaa jii kwaii nits'eeheejyaa ts'ą' deehoh'yaa datthak hoohaa gwahaandak ts'ą' vihdaa tr'ahohdal. Ąįįtł'ęę ąįį dinjii gwitee tr'irilii veenjit gwiriigwat dęhtły'aa kwaii datthak vihdaa gwinzii tr'oonjik. Ąįįtł'ęę ąįį dęhtły'aa kwaa dinjii veenjit gwiriigwat dęhtły'aa nijin gwats'ą' hijyaa gwats'ą' nineehohłyaa yuu. Ąįį dęhtły'aa vizhit naraazhik, vizhit dęhtły'aa gwinzii noohaa gwahaandak, vizhit hahtsuu dinjii gwitee tr'irilii dęhtły'aa chan tr'ahah'yaa kwaa gwits'į' vizhit naraazhik chan ts'ą' dęhtły'aa vizhit naraazhik oonaa nineeraazhik chan 2020 general election vakat nahoozhri' nǫh'ąįį gwit'ohchy'aa kwaa. Ąįį dinjii veenjit gwiriigwat shohłii ji' ąįį jidii ghoo nǫh'in vizhit gweenjit jidii ghoo hohtsyaa yuu ts'ą' vizhit gwinzii gwahoovan yuu. Gwinzii ąįį dinjii gwitee tr'irilii dęhtły'aa gwinzii noonyaa ąįįtł'ęę nats'ą' ts'ą' gwizhit giiyahtsuu gwik'it gwizhit t'ineehohłyaa ts'ą' gwizhit neehohchal yuu. Ąįį dęhtły'aa vizhit narahchaa vizhit neehohchal yuu. Ąįį dęhtły'aa vizhit narahchaa oodee vakat gwintsal open gwanlii ts'ą' ch'ank'ą' chan open nilii. Ąįįtł'ęę ąįį dęhtły'aa vizhit narahchaa, vizhit dinjii gwitee tr'irilii dęhtły'aa gwizhit iłtsuu. Ąįį dęhtły'aa vizhit narahchaa ąįį nijin gwats'ą' heendaa gwats'ą' nanohtsuu. Ąįį dęhtły'aa vizhit narahchaa kat nahoozhri' dahohtł'oo ts'ą' vakat shinaa nihin'aa ąįį yuu. Ąįįtł'ęę oo'an nanohtsuu. Vakat jidii nakhwan ǫhłįį geegwaandak, vakat dahohtł'oo yuu. Ch'ihłak zhrįh t'oonchy'aa. Ąįįtł'ęę ąįį dęhtły'aa vaa oo'an nineerahchaa vakat vaa close tr'ahtsii, choo vakat iłtsuu ąįį vakat goht'an. Jii t'ee juu t'ohchy'aa ts'ą' juu ǫhłįį haa igweheechy'aa kwaa geenjit, vaa khik t'ahoo'yaa, vizhit iłtsuu ąįį kat jidii t'ahoo'yaa, vakat dhidlii ąįį vakat ch'ahohthaa vihdaa tr'oojik ji', datthak t'oolik ji' eenjit ąįį dęhtły'aa vizhit narahchaa kat nahoozhri' nool'įį ts'ą' ąįį jidii dęhtły'aa vakat juu t'ohchy'aa geegwaandak ch'ihłak zhrįh t'oonchy'aa akǫ' t'ee vakat stamp goht'an. Ąįį datthak gęhdaa tr'iinjik ji' ch'izhii oozhri' t'ohchy'aa kwaa ąįį dęhtły'aa vizhit narahchaa gwinzii vehdee ts'ą' vit'eeghaa gwinzii gwahoot'an yuu. It'ee dinjii gwitee tr'irilii dęhtły'aa nijin gwats'ą' heendaa goo'aii gwats'ą' nanohchal. Ąįį dinjii gwitee tr'irilii veenjit gwiriigwat dęhtły'aa vizhit narahchaa ch'adąį' hee vakat nijin gwats'ą' nineerahchal goo'aii vakat goo'aii, ąįį vakat gwaraht'an tsal chan 55 cents nilii. Ąįį dinjii gwitee tr'irilii dęhtły'aa vizhit narahchaa dinjii gwitee tr'irilii veenjit gwiriigwat drin akwat gwats'ą' vakat gwireheegwat goo'aii November 3rd, 2020 khan diits'ą' nanohtsuu nijin vihdaa tr'oojik ji' nijin dęhtły'aa gwats'ą' nineeraazhik. Ąįį dinjii gwitee tr'irilii drin gwehkįį giihoondal eenjit ts'ą' ch'ihłok gwizhrįh dinjii gwitee tr'irilii vakat gwiriigwat dęhtły'aa kat gwihiingwat goo'aii. Neekwat dinjii eenjit gwiriigwat ąįį gwiizhuu, jii t'ee deegwideedak khan łąąhnaii ts'ą' Class C giiyahnyąą vakantii eenjit. Mahsii.